Ih mah trôk tŭp pler, lah hăn kan mâm ƀư, khân ih srôih đŏng mâu? Lah kan srôih ngăn, ih lah hăn rƀŭn mâm ƀư, mâu dơi srôih. Ri nar aơ he tĭng joi Kôranh Brah mâu nau, tâm bri Việt Nam he Noel he lah. Ih ta trôk he tâm nar Noel lah jêng knŏng nđik dơm. Mâu ri nđik kăt he du nar măng năng ang ôh, jêng knŏng nđik kơ măng dơm. Ih luh nar păng ueh. Ih tâm nar Noel lah, ih ngih Brah he dêch ma jay đŏng. Mơ lah ncho ndeh plư hăn dơ jâng. Ih munh mra kơ gĭr kơ gong pŭ tăng yor lah he pon jum pa nê. Ri nar aơ a nur a nô he, he tĭng joi Kôranh Brah mâu nau. Geh du rnăk sa ri păng lah kra. Ma yor lah ăp nar khân păng knŏng tĭng joi drăp ndơ ma nglay săk. Bông sŏk, ao ngŭt, piăng sa, trao sông, prăk âk jêng ueh, ndeh jru mal jêng ueh, jêh ri ndrŏng kuŏng, nau nây dơm khân păng ŭch. Âk ngăn bunuyh tĭng joi nau nây, ƀiălah rnăk sa khân păng ăt hôm mâm ƀư, jêng ngot. Rnăk sa khân păng mâm ƀư, pa ai jêh hir. Rnăk sa khân păng mâm ƀư, ăt ôh ah. Rnăk sa khân păng mâm ƀư, ăt hôm khĕt, ăt hôm ji, ăt hôm rngot, ăt hôm dak măt. Yor ri he kah ndrel lah anăn: Tĭng joi hom Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. He tĭng ndrel nau nây. Ih bôk nau he tĭng ôi aơ, ăn he kah gĭt: Joi hom Brah Yêsu Krist jŭr deh. Joi hom Brah Yêsu jŭr deh. He chot gŭ nguay. Tâm nau joi Kôranh Brah nar aơ mâm ƀư? Joi hom Brah Yêsu jŭr deh ma nau chroh n'hêl nanê̆. Tơ lah mâu geh nau chroh n'hêl nanê̆ ngăn tâm nau he tĭng joi Kôranh Brah aơ, âk ngăn nau vĭt kơt ma phung jêh tă bơh bri lơ. Phung jêh nanê̆ mâu lĕ jêng phung êng. Tĭng ma nau nkoch bri ơm, Yuăn lah lịch sử dân sự Israel. Phung i pe hađăch bri lơ nanê̆, khân păng jêng phung ƀon lan Israel, tă dô mlêng rơh hađăch i chiă uănh rnôk nây jêng rơh Samuel, i bu nhŭp nây rơh nâm bu kôranh nơm mbơh lor Jêrêmi. Khân păng gŭ ta ntŭk i nê, jêh ri khân păng hăn ta ƀon Ƀaƀilôn, ta ntŭk nây bu lah 70 năm. Tĭng nâm nau kôranh dah lah, tâm 70 năm nây, ƀaƀă ƀon lan Israel khân păng sĭt ta Yêrusalem, ƀaƀă khân păng dom gŭ ta nây, gŭ ta ƀon Ƀaƀilôn nây. Jêh ri ƀaƀă khân păng jêng tăch drăp tăch ndơ, khân păng jêng ndrŏng kuŏng, khân păng jêng geh ngih geh vâl. Jêh ri lŏ lơh ma ƀon Yêrusalem, i ƀon i tă bu lơh, ƀon i lĕ tă rhang, ƀon i tă rngol, ƀon i tă uh ah rŭng răng. I khân păng mâu hôm ôh blau văng kasa, jêh ri khân păng gŭ dom ta ƀon, hay lah păng Ƀaƀilôn nây, jêh lah bu kuăl lah bri lơ. Ri khân păng i nây yơh si nơm bu tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Tât Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, mông i nây khân păng lŏ ƀon Israel nơm đŏng hăn, i hăn chroh Kôranh Brah tĭng joi, tĭng mbing nây. I tâm mông aơ he saơ nanê̆ nau chroh, hay lah păng ma nau chroh nanê̆, tơ lah khân păng mâu tĭng joi ma nau chroh nanê̆, khân păng mâu dơi saơ Kôranh Brah. Jêh ri khân păng mĭn lah Kôranh Brah Yêsu Krist mra deh ta ƀon Yêrusalem ri. Tâm ntrong 1, rnôk bu deh ma Brah Yêsu ta ƀon Betlehem, tâm n'gor Yuđa, rnôk hađăch Hêrôt, geh phung jêh bơh bri lơ tât ta ƀon Yêrusalem jêh ri ôp. Tơ lah phung hađăch bri lơ mâu tât ta ƀon Yêrusalem ôp ma hađăch ndrel ma phung pah kan ta nây, phung ta ƀon Yêrusalem gĭt Yêsu jŭr deh đŏng lŏ? Gĭt i Kôranh Brah jŭr deh đŏng mâu? Mâu nê mâu. Mâu gĭt. Tâm trong nau păng ngơi saơ nau khân păng hih rhâl dơm ri. Khân păng gĭt đŏng tâm phung, hay lah păng phung nchih samƀŭt, phung kôranh ƀư brah, khân păng mbơh ma hađăch Hêrôt, khân păng gĭt đŏng. Ƀiălah khân păng mâu mĭn ôh nau nây mra tât. Mông aơ he saơ phung i bơh bri ngai, gĭt năl mbing mpơl, ăn ma khân păng gĭt nanê̆ Kôranh Yêsu Krist mra jŭr deh, khân păng hăn tă bơh ntŭk nây, ntŭk ƀon păng gŭ, ƀoh sop dop lŭk, hăn tât ma ƀon Yêrusalem ôp. Ta ntŭk nây ma khân păng mbơh Yêsu jŭr deh ta ƀon Betlehem. Ƀiălah khân păng hăn nkhong ta ƀon Yêrusalem. Yor ri yơh nar aơ a nur a nô he, tĭng joi Kôranh Brah. Dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah mâu jêng nau, ăp kăn nau rvê. Ăp kăn nau rvê ăn khân ay may jêh ri gâp pria. Ăp kăn nau rvê ăn khân ay may gâp jêh ri teng trong. Ăp kăn nau rvê ăn khân ay may jêh ri gâp chalơi nau chroh, chalơi nau tâm rƀŭn, chalơi nau mbơh sơm. Yor ma geh nau tâm nchĭng, geh nau, hay lah păng, geh nau suak, geh nau nchĭng đê̆ dơm ta ntŭk ri. Jêh ri nar aơ nơh, ăp phung nar aơ tĭng joi Kôranh Brah, mâu tât ntŭk Kôranh Brah tâm nal. Kăn phung rmăk, kăn phung rmăk bri lơi, pe nây. Tơlah khân păng mâu srôih. Lơ jêh ôp ma hađăch nây, jêh ri hađăch mbơh. Jêh ri tơlah khân păng mâu srôih, mâu ôp, jêh ri mâu hăn đŏng. Mâm ƀư khân păng dơi tât ta ntŭk Brah Yêsu jŭr deh đŏng lăm? Kơ Brah trong 2, trong 3, trong 4 ta. Ta ntŭk hađăch Yuđa mhe deh, khân păng ôp. Yor lah hên saơ jêh mbing păng tă bơh bri, tă bơh lơ. Jêh ri hên văch mbah ma păng. Trong 3, tơlah hađăch Hêrôt tăng lư nau nây, păng jêh ri ndrel ma lĕ rngôch ƀon lan Yêrusalem geh nau rŭng răng dadê. Tăng nau nây khân păng maak mlah rŭng răng? Rŭng răng nây. Mâm ƀư hôm e lŏ geh đŏng hađăch? Chê. Mâm ƀư khân păng kuăl du huê kon se jêh nây, jêng hađăch phung Yuđa? Păng lah hađăch, ta ntŭk hađăch Yuđa mhe deh ta trong 2. He saơ ta ntŭk nây, phung ta ntŭk lŏ geh hađăch đŏng. Yor ri ta mông nây, Hêrôt jêng hađăch phung Yuđa. Ta trong 3, hađăch Hêrôt mâm ƀư tăng lư nau nây, păng mâu geh nau maak ôh, lĕ rngôch ƀon Yêrusalem geh nau rŭng răng dadê. Trong 4. Mâm kan hađăch Hêrôt? Trong 4. Păng rgum lĕ phung kôranh ƀư brah, nđâp ma phung kôranh nchih samƀŭt. Păng ŭch rgum nây, jêh ri nau păng ŭch lah kơt nđa. Ôp ma khân păng ta ntŭk bu deh ma Brah Krist, trong 5. Khân păng plơ̆ lah ta ƀon Bethlehem, tâm n'gor Yuđa, yorlah kôranh nơm mbơh lor nchih jêh ueh. Phung kôranh nchih, phung nchih samƀŭt, ndrel ma kôranh ƀư brah. Khân păng gĭt ntŭk Kôranh Yêsu Krist jŭr deh đŏng lăm? Khân păng gĭt đŏng lăm, bu sĭt lah ăn ma hađăch Hêrôt. Trong 5. Trong 4. Kri uănh nê ta đŏng. Trong 3. Lah trong 4 khân păng rgum lĕ rngôch phung kôranh ƀư brah nđâp ma phung nchih samƀŭt yơh. Jêh ri ôp ma khân păng ta ntŭk bu deh ma Brah Krist. Hađăch Hêrôt ôp, trong 5 khân păng plơ̆ lah. Khân păng plơ̆ lah ta nây jêng ta ƀon Bethlehem n'gor Yuđa. Phung nchih samƀŭt nây, kôranh ƀư brah gĭt đŏng ntŭk Kôranh Yêsu Krist jŭr deh lăm mâu? Gĭt đŏng. Mâm ƀư khân păng mâu hăn? Mâm ƀư khân păng, ti lah khân păng i du gŭ ta ƀon Yêrusalem, bơh ma Yêrusalem nê, tât ma ƀon Bethlehem knŏng lah 8 mal dơm jêng, 8 mal. Prăm kơ năng ai lăng, 5 cây số rlau. Tât ta ntŭk nây ƀiălah mâu ngai ôh, bơh ta Yêrusalem peh ma bri phía Nam, yơn ta lăng ta phía Nam, bơh ma Yêrusalem hăn ta nê mâu geh ngai. Ƀiălah khân păng mâu hăn ôh. Khân păng knŏng mbơh dơm, khân păng plơ̆ lah ta ƀon Bethlehem n'gor Yuđa, yorlah kôranh nơm mbơh lor nchih jêh ueh. He saơ ta nê oh nŭr oh nô, phung khân păng gĭt, ƀiălah khân păng mâu hăn. Ti lah khân păng lah gĭt ri hên mra leo khân may. Ƀiălah đă khân phung, hăn ăch bri lơ dơm, ăn khân may hăn ta ƀon Bethlehem, ta n'gor Yuđa, ta nây yơh Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Di lah khân păng hăn ndrel, mâu lah leo. Nây yơh he saơ nau rêh jêng tĭng joi Kôranh Brah. Tơ lah khân păng mâu, khân păng gŭ dơm ta ƀon Yêrusalem, lôch jêng phung i nây hăn, tât ta nây jêh ôp. I khân păng iăng hêk ta ƀon Yêrusalem nây, năng ai khân păng mâu dơi saơ Kôranh Brah. Khlay ngăn ngên nar aơ oh nô. Nau joi Kôranh Brah. Lơi tĭng he tĭl. Ri i bôk nau he tĭng. Joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh. Joi hŏm. Nau tĭng joi Kôranh Brah, mâu knŏng nar aơ. Mâu knŏng ôi taơ, ăn tĭng joi du bông nau rêh he. Ăn tĭng joi du bông nau rêh he. Tơ lah khân ay may jêh ri gâp tĭng joi Kôranh Brah he knŏng nar aơ dơm. Jêh ri ôi taơ he mâu joi ôh Kôranh Brah. Jêh ri nau rêh jêng he mâu dơi saơ Kôranh Brah. Lôh sŭt nau hôr Kôranh Brah lah gâp rŏng ma mbu nơm rŏng ma gâp. Jêh ri mbu nơm joi gâp mra mâp gâp. Mbu nơm joi gâp mra tâm mâp đah gâp. Kôranh Brah rŏng ngăn ma mbu nơm tĭng joi Kôranh Brah. Jêh ri tơ lah mbu nơm tĭng joi Kôranh Brah nây mra saơ Kôranh Brah ngăn. Nây yơh jêng nar aơ oh nŭr oh nô he. Âk nau rêh jêng phung he nar aơ. Tĭng joi Kôranh Brah knŏng păt lăk du nar bar nar. Tâm ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi lah đŏng. Yêrêmi kô 29 trong 13. Khân may mra joi gâp, jêh ri tâm mâp đah gâp, tơ lah khân may tĭng joi ma lĕ nuih n'hâm. Khân may tâm tĭng joi gâp tâm mâp đah gâp, tơ lah khân may tĭng joi ma lĕ nuih n'hâm. Yêrêmi kô 29 trong 13.